Ole dadigu, ta kaladaate ba ta patapo kana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma da tarenga po ne li'ina Murida Morobi Yesu Kristu, menda kata mendingi tudu kata awana ngeng matua kata sambaya. Menda kata sambaya. O Allah Amama a nena sorga dana, Murima Morobi Yesu Kristu, a enganyangge a koro gulu karawama lodo mono gede, dia nawe ne binane, Ama. Pamalangi lang takawu Ama, pala de manowaramu, da matalu ki, tintole kau. Bawai koma dia nawe binane, da oro poisi kimawe, mono da oro pande kimawe. Taka oro manowaramu we. O Ama, ne binane gai kamatada, mono kamakananu nawe li'i manowarna dum limang. Makalai rano mukaigu, ya kima pande manakata manei. Gai kama pande ge, mono kama pawisi Ama, kama pakako ne ina li'i manowaramu, pamareke dekera ke tintole kama. O Ama, ua opi madi ngarkuana salamo kalama. Oro ngarana anamanimu, Morobi Yesu Kristu, tagu disu, tagu kau kama. Pama papendeke sambaya ma. Amin. Ole dadigu, li'ina Murida parengeda ne lodo, tadeke lage wali buku Renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we: Makole oro manowarna Ala. Tadeke lage wana kitab Mazmur kauku a ka-1-na. Takana patada mono pakananda ne lodo, Mazmur kauku a ka-1-na mata a ka-3-na. Lunggu ina we li'ina Murida. Na panggaina wasu patonda ka upulai we'e. Na ua uke rapana, dana maola ki rona, ka apa-apa wi papawilina na dadiwi. Ole dadigu pamanowarna Murida Morobi Yesu Kristu. Ne ba ata a malewa, na ia ata angarna Ditri. Na pandunga ge touna, ia weki te takana bana male, ia lodo, ia lodo. Na pambola ge papangedana, ne panduka waina bana male, mono ne awaina papangeda danana, pawa'i pakolena ne'e pandou panduka wa'i ba male. Ne tilu malena, noto ngge na katundura kaina. Na nggonggola, lapata dadadi we papangeda danana, pabenge ngau. Taka na kedde bali pi'a. Mono na male, na pawisi ngge papangedana. Na ia panggana bana pakakoa, na kono ge bana noka pambarang ge pandou paduka waina. Hina kaiwe pata pakakoe pata tole ka ata patewai. Wa'e ngge papatau dengangge, panunga dawe atewainda. Mono ndana ndua kua kiwe papakakoe, ba ata patewaiana. Wa'i kaina nggoba nawe. Taka mananda nawe. Malana Ala enganyange bana koro gun karawanda. Na yanda pawisi mono napa eta ndai lara a aro padua denganda. Mori manabala. Na yanda lara tole ka pamaringina. Bara ata a manowara nyori, mono a enganyana a kananu gene li'i diana lodo mono gede. Na panggaina wasu patonda ka upulai we'e. Apa wesi kalantana. Na ua uke rapa uana. Mono dana mawala bungki ro'ona. Na koro nggolu karawa miori, mono na yawe we meringi, we malala ne tidu tole kata. Kamu na we newe. Inda oro kinawe batole ka, badapa da'i bamu apa-apa nawe. Mono bada panda'i pongo katundura, karuduka lapata wade-wade kana. Takana oro ngge Allah. Ba enga ngge pana koro nggolu karawanda, mono na yanda pawesi tuli tilu tole kana, ka apa-apa we amarawi. Ole dadigu, meda kata parada kawe atena. Bara li'i pia na nyori, mono karawi kandekara tole kandida li'i panunga li'i panangu. Aina nana ata amale, apa pola ngge papangedana ne pandou kiwaina. Ka enga nyapo ngge pata te takana pata patewai. Bago angge ne pata penutana, mono bakako ngge ne atindina. Na nyori wai ne pidi dongana. Na nggolo pana, mono we'e meringi we melala. Bara ngara ata awai ne nyori, mono ator pamenrenge. Ate wai, duki we kaduka tole kana. Amin. Meda kata sambaya. Amama a nena sorga dana. Pamalangi lang takau, Ama, matada, marenge bawe, mono makananu bagenena li'i manowaram. A panunga manggayame ana alimu. Gaki nanggu ne mampakako Ama, mampakako enene tilu tole kama. Ka enga nyange pamareke dekere gene li'i piamu, li'i panunga li'i panangu. Mampakako ene atindina, mono mapandege Ama. Pa enga nyano ngge pamakangutuna. Pamakananu ngge, pamareke dekere gene ene li'i manowaram. Mapakaina wasu patoda ka ukulai we'e. A enga nyana, a uwa uki rapa uwana, nda maola ro'ona, mono ka apa-apa we papili, ada didia, dadi kabola. O Ama, ne li'i manowaramu patada, mono pakananu ma ne lodo. Ane koma ate dana ma iya bu ata iya bu ata. Gaki na bu kamareke dekere ke, Ama, pakako e tole kama, mono kama pawisi Ama, pampakako ne ina tole kama. Lima ke sambaya ma Ama, pamalangi lang takau Ama, o upi ma dengar kuwa na sala bokala. Oro ngarana namani mumur Yesu Kristu, Ama pende ke sambaya. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Murida parengenda ne lodo. Da bula kangge like we, subscribe we, mono paparatu ngge barna unda anda wadeka. Ne bata paratu ngge barna unda anda, ole kai barna bata talara ngge li'ina Murida. Meringina.